67። ይትነሣእ እግዚአብሔር ወይዘረዉ ፀሩ ወይጐዩ ጸላእቱ እምቅድመ ገጹ። ከመ የኀልቅ ጢስ ከማሁ የኀልቁ ወከመ ይትመሰው ሰምዕ እምቅድመ ገጸ እሳት ከማሁ ይትኀጐሉ ኃጥኣን እምቅድመ ገጹ ለእግዚአብሔር። ወጻድቃንሰ ይትፌሥሑ ወይትሐሠዩ በቅድመ እግዚአብሔር ወይትፌሥሑ በሐሤት። ሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ወዘምሩ ለስሙ ፍኖተ ግበሩ ለዘዐርገ እንተ ዐረብ። እግዚአብሔር ስሙ ወተፈሥሑ በቅድሜሁ ወይደነግፁ እምቅድመ ገጹ። አብ ለእጓለ ማውታ ወመኰንኖን ለእቤራት። እግዚአብሔር ውስተ ቤተ መቅደሱ። እግዚአብሔር ያኀድሮሙ ለባሕታውያን ውስተ ቤቱ ወያወፅኦሙ ለሙቁሓን በኃይሉ ከማሁ ለምሩራን እለ ይነብሩ ውስተ መቃብር። እግዚኦ አመሰ ወፃእከ ቅድመ ኵሉ ሕዝብከ ወአመኒ እንተ ገዳም ኀለፍከ። ምድርኒ አድለቅለቀት ወሰማይኒ አንጠብጠበ እምቅድመ ገጹ ለአምላከ ሲና እምቅድመ ገጹ ለአምላከ እስራኤል። ዝናም ዘእምፈቃዱ ዘፈለጠ እግዚአብሔር ለርስትከ። እመኒ ደክመ አንተ ታጸንዖ። እንስሳከ የኀድሩ ውስቴቱ። አስተዳሎከ ለነዳያን በኂሩትከ እግዚኦ። እግዚአብሔር ይሁቦሙ ቃለ ለእለ ይዜንዉ ኃይለ ብዙኀ። ንጉሠ ኃያላን ለፍቁሩ ለፍቁሩ ወለሥነ ቤትከ ተካፈልነ ምህርካ። ክነፈ ርግብ በብሩር ዘግቡር እመኒ ቤትክሙ ማእከለ መዋርስት ወገበዋቲሃኒ በሐመልማለ ወርቅ። አመ አዘዘ ሰማያዊ ንጉሥ ላዕሌሃ በረድ ይዘንም ላዕለ ሰልሞን። ደብረ እግዚአብሔር ደብር ጥሉል ደብር ርጉዕ ወደብር ጥሉል። ለምንት ይትነሥኡ አድባር ርጉዓን። ደብር ዘሠምሮ እግዚአብሔር የኀድር ውስቴቱ። እስመ የኀድሮን እግዚአብሔር ለዝሉፉ። ሠረገላቲሁ ለእግዚአብሔር ምእልፊተ አእላፋት ፍሡሓን። እግዚአብሔር ውስቴቶን በሲና መቅደሱ። ዐረገ ውስተ አርያም ፄዊወከ ፄዋ ወወሀብከ ጸጋከ ለእጓለ እመሕያው እስመ ይክሕዱ ከመ ይኅድሩ። እግዚአብሔር አምላክ ቡሩክ ይትባረክ እግዚአብሔር በኵሉ መዋዕል። ይረድአነ አምላክነ ወመድኃኒነ። አምላክነሰ አምላከ አድኅኖ። ወፍናዊሁኒ ለሞት ዘእግዚአብሔር ውእቱ። ወባሕቱ እግዚአብሔር ይሰብር አርእስተ ጸላእቱ ወበከተማ ስዕርቶሙ የሐውር ጌጋዮሙ። ይቤ እግዚአብሔር ወፂእየ እገብእ ወእትመየጥ እንተ ቀላየ ባሕር። ከመ ይሴረያ እገሪከ በደም ልሳነ ከለባቲከ ላዕለ ጸላእቱ። አስተርአየ ፍናዊከ እግዚኦ ፍናዊሁ ለአምላክነ ለንጉሥ ዘውስተ መቅደስ። በጽሑ መላእክት ወቦሙ መዘምራን ማእከለ ደናግል ዘባጥያተ ከበሮ። በማኅበር ባርክዎ እግዚአብሔር ወለአምላክነ በአንቅዕተ እስራኤል። ህየ ብንያም ወሬዛ በኃይሉ። መላእክተ ይሁዳ መሳፍንቲሆሙ መላእክተ ዛብሎን ወመላእክተ ንፍታሌም። አዝዝ እግዚኦ በኃይልከ ወአጽንዖ እግዚኦ ለዝንቱ ዘሠራዕከ ለነ። ውስተ ጽርሕከ ዘኢየሩሳሌም ለከ ያመጽኡ ነገሥት አምኃ። ገሥጾሙ ለአራዊተ ኅለት ማኅበረ አልህምት ውስተ እጓላተ ሕዝብ ከመ ኢይትዐጸዉ እለ ፍቱናን ከመ ብሩር። ዝርዎሙ ለአሕዛብ እለ ይፈቅዱ ቀትለ። ይምጽኡ ተናብልት እምግብጽ። ኢትዮጵያ ታበጽሕ እደዊሃ ኀበ እግዚአብሔር። ነገሥተ ምድር ሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ወዘምሩ ለአምላክነ። ዘምሩ ለእግዚአብሔር ዘዐርገ ውስተ ሰማየ ሰማይ ዘመንገለ ጽባሕ ናሁ ይሁብ ቃሎ ቃለ ኃይል። ሀቡ አኰቴተ ለእግዚአብሔር ላዕለ እስራኤል ዐቢይ ስብሐቲሁ ወኃይሉሂ እስከ ደመናት። መንክር እግዚአብሔር በላዕለ ቅዱሳኒሁ አምላከ እስራኤል ውእቱ ይሁብ ኃይለ ወጽንዐ ለሕዝቡ። ወይትባረክ እግዚአብሔር። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም።